Yinmi achangbe ching labuh, wudowu hambuh Thrünpuh, akhuhbe ching nü mung achangbe chingnü shichoh. Ha Mündün wungdo ha, sotokurü tsührü kilim, o chak rhimo atsühpü thsüde, nünü akhua zojih. Tütüshe arübonü Yimkhiung tsührübo arübe kuhi, arübe lümnü thsungkheaknü arübonü Yimkhiungrü trük kilim jihdo. Hojihode isa YTC presidentnü bebah le, kheaküshe Yimkhiungrü arübe kuhi thsungkheaknü aten atopü thsüde khah yüzahde zochoh. Hojihode kheaküshe mutuklode lang ha wungdo ching Yimkhiung tsührübo, public tsührübo arübah le, thiyam thsüpü, tüsho thiyam thsüyukde lade apü thsüde arübonü isa kilim akhua jih. Cho. Isa ground kingshe atsünü tsüklote mung ade. Nüsa tamkhüntamnü mung ade. Cho. Imo tangi aba do. Imo nüsa imo jana la chimo sake. Asha. Panda rümüro. Pangkamcho, nüsa tamkhüntamnü hode pangkamcho. Mündünrübo küdükhüh lanü. Cho, isa alala nü mürangkhinü, nüsanü mürangkhinü, shonü. Nüsa rübüdün. Hachira yukba hade. Shimo jisho de. Cho, cho, cho. Nüsa lang tülale cho. Ati bula nana de jijaba. Takale. Alala. Pangkamdo, taka hasho, tam sibulanga. Taka hasho. Kide, kide. Ayu bula ki salim chala la jukam do, do de. Kimone na sala la. Makse. Nangde alo kiurü, arü alung, toro kando tsürü, anangde, de shino tsürü. Amponshe, taka hasho, trük mihtsürübonü, mürü kinangde, alo tsakam jihdo, taka, rangkheamde, trük mihtsürübo sharüba, amung tsakam jihdo. Tümüde, tümü chingse mürung mülak tüde la, isa nüshe, isa kümji ha ching arübanü, atsü narübade rangkheamde. Lümshede amung bachangde de, atsü thali de.